Сан рыцҳа илҳәо саҳахьан, саныҟам ауп са сзыԥсоу аныжәдыруа ҳәа. Ари, ҳәарас иаҭахузеи, ажәлар ражәа иаҿгоу гәаанагароуп, ихшьаланы иҳәоу акоуп. Ҳаԥсы нҭоу, ҳанеибгоу зегь ҳаилагылоуп, ҳаиҩызцәоуп, ҳаиқәлацәоуп, ҳаԥсацәоуп зҳәаз еиԥш. Аха зегь акоуп Анцәа иҳаҭәеишьаз аҷыдарақәа ирыбзоураны, зегь хазы-хаз уск-уск ирҿуп. Аӡәы ахныҟәгара аусқәа дырзыманшәалоуп. Убри дышьҭыхны далашәыҩкны дамоуп. Даҽаӡәы еиҳа иҵаулоу аусқәа рахь дхьаԥшуеит, абаҩхатәра зҭаху аусқәа рахь, ажәлар рыҩныҵҟа акы зҳәаша, ирзаԥсахаша аусқәа рахь. Абри аганахьала Никәала Ҳашыг иԥсҭазаара, инысымҩа, иахьа абас харантәи ихшьалан ҳахәаԥшуазар, даара улаԥш аҿы иааиртә, ихатәраны, иҟасаны акәын ишыҟаз. Убас еиԥш иҟаз амҩагь данысит. Уи амҩа намысла, уаҩрала, ааԥсарала ихацыркын, уасхырс иара аҵыхәтәан дыззааиз аԥсуара, нахьхьи, ашьха қыҭа ҳаракы иаҿигаз аԥсуара. Ақалақьуаа ирҳәон, ажәытәан ақыҭаҿы еиҳа асы цқьоуп ҳәа. Аха аҩада наҟ хара аҿаҩақәа рҟны уаатәи асы еиҳагьы ицқьоуп, еиҳагьы иҟәымшәышәуп, еиҳа даҽакала ишьҭоуп, улаԥш аҿы иааиуеит. Убратәи аԥсабара иалиааз, убарҭ ргьама збаз иааӡаз иоуп Никәала Ҳашыг. 1954 шықәсазы, кырынтә иара изласеиҳәахьаз ала, иԥсҭазаараҿ иҟалоит акыр зҵазкуаз ахҭыс. Убасҟан Қарҭ ақалақь аҿы иазгәарҭон Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 80 шықәса аҵра. Убри аамҭазыҳәаны Сталин дыҟамызт, Бериа дыҟамызт, маҷк-маҷк, маҷ-маҷ аԥсуаа ҳахь аԥша ҟәандақәа рҿаархо иалагахьан. Никәала абра арра дахьыҟаз лымҳаҭаск иоуит. Абас, абас Қарҭ ақалақь аҿы Дырмит Иосиф-иԥа иубилеи мҩаԥысран иҟоуп ҳәа. Ари аангылашьа имазма? Ииулакгьы, анс-арс днеиуеит. Убра, убри ахҭыс ахьымҩаԥысуаз ахан ду аҿы, Қарҭ иаҳа иреиӷьыз, иреиҳаз, ҳаҭыр зқәыз ахан аҿы. Убасҟан ашьапы куа иалагахьан абри ақырҭцәа аԥсуаа ҳҟынтәи ирымаз аҽыԥныҳәа ду, азалымдара ду, ари Москваа рылаԥш иҵашәахьан. Алфавитгьы анырыԥсахуаз аамҭақәан, акомиссиақәа цо-иаауа ибжьан, рлымҳа иҭасхьан. Ақырҭцәагьы ари иаргәамҵуан, ҩныҵҟала цқьа ирҭахымызт, иазыразымызт. Аҟнытә, абри аиубилеи рхы иадырхәар рҭахын, Дырмит Гәлиа ииубилеи. Никәала асолдаҭ қәыԥш, макьана ашәҟәыҩҩрахь зшьаҿа ихызымгацыз ауаҩԥсы, абри иџьшьаны, илакәшьаны дахәаԥшуан, дырзыӡырҩуан. Ҷыдала игәалашәараҟны иаанхеит, хамышҭӡо, Алықьса Лашәриа абраҟа иқәгылара 1954 шықәсазы. Дырмит изкыз ажәеинраала ихатәы даԥхьоит, иара Дырмит иитәызгьы дрыԥхьоит. Сара сахьахәаԥшуала, ашәҟәыҩҩрахьы ауаҩы дназго ахҭысқәа еиуеиԥшым. Никәала изыҳәан абри ахҭыс абас имҩақәҵаганы, ахара дзырԥшуаз акы акәны иҟалеит. Нас дук мырҵыкәа ара Аԥсны арҵаҩратә институт аҟны аҵара иҵо даналага, ак зыҩуаз, ак зкьыԥхьуаз рҭаацәарахьы иҿынеихоит маҷ-маҷ, абра даҳҩызаны дҳалаҵәаны дҟалоит. Сара уа аҵара сҵон хышықәса арҵаҩратә институт аҟны Москваҟа саанӡа, аброуп иареи сареи даараӡа ҳахьеизааигәахаз. Усҟан иара абри аресторан Диоскуриа ҳәа иахьашьҭоу, убра оазисшәа ибжьахашәа ҭыԥ ԥшӡа хәыҷык аман, ауаҩы ҭӡык-ҩҭӡык нхартә, егьиртә, уимоу убра зны-зынла акы лаиҵон, акы еиҭеиҳауан, акы иааӡон. Иара аҭаацәа бзиа, аҭаацәа ԥшӡа, лара амедицина иаҳәшьас дыԥхьаӡан. Саҳәшьа аус лыцылуа, даараӡа дыссирын, дҟәымшәышәын. Ҩыџьа ахшара, аӡә иҵкыс аӡә еиӷьны, арԥыс еицырдыруа ажурналист Инал Ҳашыг, егьи аԥҳа лакәзар, ахьы занааҭ иазҟазоу ауаҩԥсы, аҭакԥхықәратә маҵураҿы игылоу Наала Ҳашыг-ԥҳа. Убырҭқәа зегьы машәырмызт иара иԥсҭазаараҿы, маҷ-маҷ абни «Аԥсуара» ҳәа иҟоу ашәҟәы ахьы дкылызгаз. 1960 шықәсазы абра аҵара аниҵоз аамҭа азыҳәан иҭыҵуеит аҿар ҳҩымҭақәа знылаз ашәҟәы «Ашьаҟьар» ҳәа. Исгәаԥхоит иахьагьы абри ахьӡ «Ашьаҟьар», ашьаҟьар, аҵла ашьаҟьар аунашьҭуеит рҳәон. Аҿа, абиԥара ҿыц, Шалуа Ҵәыџьба иакәын убри ашәҟәы еиҿызкаауаз. Абра Никәала Кәыҵниа, Борис Гәыргәлиа, Џьума Аҳәба, сара, Никәала ихаҭа иажәеинраалақәа абра иануп. Усҟан азыҳәан, ари 60 шықәса азыҳәан иҭыҵит, ианбатәиу, 60, 65 шықәса ҵыԥ уажәшьҭа. Аҿар рылаԥш иҵашәаз, ишьҭырхыз шәҟәын ари. Маҷ-маҷ иара дшьақәгылт иреиӷьыз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, прозаикцәа дреиуаны, иажәабжьқәа, иаԥсуа жәабжьқәа аԥсуа цәа рҟәынҵаны, акы аҵкыс ак еиӷьны, повестқәа, «Арҩашқәа ахьеилаҽҽо», егьи сгәы-сыԥсаҿы иҟоуп ироман «Абду Ажьгьери», Хашҭра зқәым ароман, аепикатә аԥҵамҭа ду. Даара ирацәоуп убри ароман аҟны Никәала Ҳашыг илшаз, дзызхәыцыз, еидикылаз, гәыбылрала иҩу. Уа аҳәаанырцәынтәигьы шьоук алоуп, англызцәагьы арахь иныҟәо, ишәҩышәо егьиуа, убарҭ рцәажәашьагьы уамашәа иҟаиҵо, егьи агәыбылратәы, анамыс атәы, аԥсуаратәы. Уамашәа иубаша, уи ароман зыхҳәааз ауаҩԥсы рыжәлантәы Никәала игәы ишаанагоз ала, иубаша, иара убра инхозгьы ирхашҭхьан ароман зыхҳәааз ауаҩԥсы ижәла. Ароман аҿ инханы иҟоу ашьҭахь нахьхьи Ҭырқәтәыла дааԥшит уи зыжәлаз ауаҩԥснага. Дааит ара, аиԥылара мҩаԥыргеит. Нахьхьи Хәаԥ зегь ыҟам, афильм ҭыхны аԥсабара ҩаԥхьа Хәаԥ сара акырынтә снеихьан. Аха убри афильм аҟынтәи акала исгәалашәоит иаҳа ихааны, заҟа игәы былны, игәы иҭамкәа, ихы иҭамкәоуп ари ахҭыс шыҟалаз Никәала изыҳәан. Абарҭ иаҳа-иаҳа аиҿкааратә усқәа, егьи ахаҵгылара зҭахыз аусқәа, ауаажәларратә усқәа, абарҭ дышрызҟазаз идубало далагеит. Ну, саргьы сылаԥш урҭқәа рықәшәон, насгьы 85 шықәса азыҳәан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла санахагылаз, маӡаныҟәгаҩыс иӡбахә сҳәоит, аиҳабыра сыдгылоит абри азҵаараҿы. Усҟан иахьынӡасгәалашәо, уаҟа аус зуаз Борис Виктор-иԥа Адлеиба иакәын. Акыраамҭа убра иара маӡаныҟәгаҩык иаҳасаб ала 10-12 шықәса аус иуит шәҟәыҩҩцәа рыгәҭаны. Шәҟәыҩҩцәа уаа џьбароуп, еиуеиԥшым ала еибыҭоуп. Аха иара рымаршәа-кышьа дақәшәон. Знымзар-зны Никәала Ҳашыг дубаломызт аӡәы иӡбахә ҽеимкәа иҳәо, ҵәылихуа. Убри иара иҵасым акы еиԥш иԥхьаӡон, зынӡа итәымызт. Ҳара уи агәхьаа ҳкымызт, иаҳҳәон, иахьӡузеи, ҳҵәылеибахуан лаф ҳасабала, даҽакы ҳасабала. Никәала дԥышәырччон, егьиуан, аха мамоу, уи аҳәаақәа идыруан. Абри аганахьала иара, аусқәа ишырҳәо еиԥш, аҳәаа ҟаԥшьы иман, уи дахысыр ҟалаӡомызт. Абра ҳазҿыз аусқәа убасҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы напхгара аԥшьгарала, қырҭцәа ишырҭахымыз, ишырымуазгьы знык, ҩынтә аргама исарҳәахьан, иаҟәыҵ уажәы убри ҳәа ами, ҳаилахоуп анс-арс ҳәа. Асовет литература амшқәа Москватәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла напхгара исыдгылон ханатә, абра инарҭбааны имҩаԥаагеит. Адунеи зыхьӡ здыруаз шәҟәыҩҩцәа, Евтушенко иоума, Ахмадулина лоума, Вознесенски иоума, убырҭ зегьы абра иалархәны имҩаԥаагеит. Усҟан имариамыз уск алҳаршеит. Агәыӡера, Гәылрыԥшь араион Агәыӡераҿы 66-ҩык ашәҟәыҩҩцәа рҭыӡҭыԥ хаз-хазы итәаны аус ахьыруша, кооператив дачақәа рҳәаа иҭагӡаны, уи даара ус хьанҭан. Усҟан Амшын Еиқәа азааигәа 3 километрк ахьыбжьаз ак ургылар ҟалаӡомызт. Уи аҵыхәала Қарҭи Москвеи сышрыбжьаз срыбжьан, аха аҵыхәтәан иалҳаршеит, амала Асовет тәыла хыбгала, иара апроектгьы ацхыбгалеит. Егьи ҩынтә роума иреиӷьыз аҿар алыԥшааны Москватәи алитературатә институт ахьы аиҭагара азыҳәан, иҳашьҭит. Егьи аиҭагара анысҳәа, ҷыдала абри аиҭагара аус даараӡа ашьапы ҳкит, иҳарҭбааит адунеитә литературахьтә иреиӷьыз аклассикатә ҩымҭақәа аԥсшәахь реиҭагара азыҳәан ҳәа. Шәҟәыҩҩцәа реиҳараҩык, ҳәарас иаҭахузеи, ҳадгылон, аха иҟан хәыҷык ҩныҵҟала иазыразымыз, егьи агәалақәа змаз, аиканрақәа, аӡә Шьынқәба иҿагылан, егьи Мушьни Лашәриахь лапҟьақәак дрышәуан, егьи ҽаџьара, ҽаџьара зҳәаз еиԥш, ансома, арсома, анонимкақәак аалырҵеит, уи аиҿкаара ҳәа ус абас идырбыжкит, агьи. Ара аидгылаҿы ианахәаԥшуаз аамҭа азыҳәан, абра изҵызшьуа, ҳәарас иаҭахузеи, ари ас еиԥш иҟаз аус Шьынқәба идикыломызт, Налԥхьа идикыломызт, Ҵәыџьба, аума зхызгахьаз ауаҩы идикыломызт, имаҟаԥҵәала даҿагылт. Никәала Ҳашыг сҩыза, убри иаҭәазымшьазгьы ҟалеит, егьит, аҟами, иҳаҵоуп, егьит, мамоу, баба. Ари ауаҩ дызҿу са избоит, егьи, ҳа ҳазҿу напхгара, егьи ҳәа ами, иара иаргументқәа ыҟан. Апартиатә организациа деиҳабын иара ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ акыр шықәса. Уа зжьу жәыр зтәан еиламгылоз ауаа ыҟан, абас 10-ҟа аячеикақәа, уа ус зуаз рацәаҩын, ҳаҟны еилахәын. Ҵҩа змамыз азҵаарақәа ықәдыргылон, ҳара ахаан иаҳзыӡбараны иҟамыз. Аха иара изыӡырҩуан, ичҳара ӷәӷәан. Да. Ичҳара ӷәӷәан, уи зегьы ираҭәашьам. Нас, ара сгәалашәара аҟны, ани аԥсуа шәҟәы аҟынгьы инапы шаҵаҩыз, егьи арҭ машәыршәа иҟамлаӡеит акымзаракы, иара иԥсҭазаараҿ. Егьыс ихы инаркны ишьапаҟынӡа Никәала Ҳашыг иаԥсуаз уаҩын, убарҭқәа зегьы ихишьалт, хашҭра зқәым ишәҟәаҿы абра Руслан Ҳашыг, уигьы иара ишьеиԥа иоуп, уи ааӡарагьы ихшара реиԥш ишьапы ақәыргылара аус аҟынгьы Никәала иџьабаа рацәан. Абри аус ахаҵгылара аҭаны ашәҟәы ҩаԥхьа иҭарыжьит «Аԥсуара ашьаҭақәа» ҳәа, Никәала Ҳашыг абри ишәҟәы ҿыц зынӡа иааигәатәуп. Абри ашәҟәаҿы, аԥсуараҿы, уи зныкҟьара дтәаны имыҩӡеит Никәала. Даара акыр шықәса маҷ-маҷ дрызхәыцуан, еизигон иреиӷьыз ауаа, аԥсуаа, абыргцәа, ашьа зыбжьаз, егьи ахҟа зыбжьаз зҳәаз еиԥш, аԥсуаҵас ишеимҿдыршәшәоз, акы ишазааргоз, убырҭқәа зегьы абраҟа, абри ашәҟәаҿы иарбоуп, гәыла-ԥсыла ирзааҭгылоуп. Егьи аӡәы хыхь-хыхь иҟоу аԥхьаҩы ари изгәамҭар ҟалоит, аха знык, ҩынтә, хынтә абас еиԥш иҟоу ашәҟәы уанаԥхьалакгьы, иаҳа убра иҵәаху ахьы, иҵәаху, иҵәаху аахә змам ажәа уԥыхьамшәар ауӡом. Убырҭқәа зегьы ирыбзоураноуп ашьҭахь-ашьҭахьы Москваҟа ишьҭыз ашәҟәы аҟынгьы иара аԥсуаа иреиӷьыз интеллигенциа рхаҭарнакцәа рнапы зҵаҩыз ашәҟәгьы иара инапы ҿаҿаӡа иаҵаҩын апартиа дшалазгьы, аҭакԥхықәратә усурақәа шимазгьы. Абра аус злоу дара ҿар, иахьатәи абиԥара, ҳажәа шышьҭырхуа, ишахаҵгылоу, ргәы-рыԥсы аҟны ишнеиуа. Ус еиԥш иҟоу абиԥара еиҵамгылар, ҳәарас иаҭахузеи, ҳауаажәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥш ҿаҟәахоит. Иахьатәи абиԥара рзыҳәан иҿыцуп. Усҟак шаҳаҭс иамамызт убас еиԥш иҟаз ауаа рхаҿрақәа, егьи, изҿыз, ирымаз агәыбылра. Ҳгәыла ԥҳәыс дук илҳәалон, нан, уажәы алахтра ҟалеит, ани ҟалеит, егьи ҟалеит, аха агәыбылра бжьаӡит ҳәа салҳәалон. Агәыбылра, абри агәыбылроуп зегьы зку. Баша иҳәама Аҩыраԥшьа аҟны: иузааигәоу бзиа дба. Бзиа дба, наҟ-ааҟ шәеилаҵәа ҳәа. Абарҭ ацԥхьқәа абри ауаҩ сара идызбалон аханатә, имцымкәа. Абри иара апроза дшаҿызгьы, зны исабжьеигеит: Мушьни, иуцааиуашәа збоит абри апроза уалага ҳәа. Абас саартәаны сазырхәыцны, абарҭ изыҩуаз, егьиуаз публицистикагьы ҳасаб рзиун, егьи ԥышәырччара салагеит, сара сиакоуп ари апоезиа ус исымԥсахит, хьоужәраанӡа сажәра иҭазгалеит. Ихаҭа абри апоезиа гәыбылра шимаз еиԥш иман, данқәыԥшыз инаркны, иԥсҭазаара абас еиԥш ала ихиркәшаанӡа, дымҩасаанӡа. Нахьхьи, Лыхны ақыҭан аҵара аниҵоз аамҭа азыҳәан, убраҟа рҵаҩыс диман, уҳәар ауеит, аԥааимбар Платон Шьаҟрыл. Уи саргьы зны Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны рҵаҩыс дсыман. Хаан исхашҭуам убри ауаҩ. Мышктәи ихәаԥшра, изыӡырҩра, ауаҩы ҟәымшәышә, ауаҩы ҳаҭыр. Абри Никәала аҵаҩы, нас-нас арҿиаратә ус нап аналеикы, убри Платон Шьаҟрыл игәалашәара иазикуеит абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа. Урҭ антологиа иануп, убрантәи саԥхьоит азин сышәҭозар. «Арҵаҩы» ҳәа хыс иамоуп. Нарҭаа урхылҵшьҭран, иулан ауаҩра, угәы карыжьуамызт ахьаа, агәырҩа, угәы ҭбаа иҭыҵуаз ажәа раӡан, иҵәахтәызгьы аҵәахуан, имаӡан. Агәы ҭбаа иҭаӡо, заҟарои, заҟара, аԥсуаа рхәыҷқәа зегь ҭаӡон уи убра. Иагьараан, иагьараан, аҵх агәаны, ҳҩымҭақәа риашо џьа убон утәаны. Улаԥш хаа ҳарҭ мрашәа ҳарԥхахьан, унапы разқәа иагьараан ҳахқәа ршьышьхьан. Арҭ зыԥсы ҭоу цәаҳәақәоуп. Иахьа иҳалагылам ауаҩԥсы изкуп. Иаргьы иҳалагылам иоуп Никәала, аха ҳәарас иаҭахузеи, урҭ ҳалагылоуп, ҳазҿу аусқәа ирылахәуп, рыбжьы ҳаҳауеит, егьи иаҳхылаԥшуеит, иҳацхраауеит. Ухатә бзиахааит, Никәала, сҩыза ду, иухәҭаз ажәа аҳәара имариоу усмызт, аха џьара нас-нас ансма арс сгәалашәарақәа рҟны џьара акы сзынҵозар ҳәа сгәы иҭоуп. Заҟа ҳәатәы, хаан исхашҭуам, нахьхьи Хәаԥ ҳанноугаз, Москватәи асасцәа ҳаманы, «Литературная газета» аҟынтәи. Урҭ «Литературная газета» анапхгара, анапхгаҩцәа ракәын. Усҟан уи агазеҭ атәылаҟны еицырдыруаз кьыԥхьтә органын, ЦК иаваҟәало анырра аман. Убра ирхыргаз асааҭқәа, амш ҟаимаҭ ашьҭахь-ашьҭахь исарҳәалон, ирхамышҭӡо, ахаан ргәалашәараҟны иаанхеит. Уа иҟан усасдкылара, ууаҩра, уаԥшәмара зегьы.